نوں وھد باز گوستگ ات۔ من ھم وتی شکر ورنائی ءَ رستگ اتوں۔ منی بروت شنزتگ اتاں۔ اسکول ءِ راہ ءَ جنکانی نیمگ ءَ یکوئی چک جنگ پہ من لذتے ات۔ او نوں لھتے وھد ات کہ ناکو ءَ وتی پیسری لوگ ءَ چہ کمو گستا کمپان ءِ توک ءَ دگہ دو کوٹی گوں یک کنوری ءَ بستگ ات و وتی دومی زال ھم ھمدا آورتگ ات و نوں چہ اے زال ءَ یک چکے ھم ناکو ءَ را است ات۔ بلے من ءَ ھما اولی روچ یات ات کہ ناکو ءَ اولی روچ ءَ وتی جنین گوں چکاں آورتگ ات، گڑا منی ناکو ءِ پیسری زال ءِ لوگ ءَ و مئے لوگ ءَ یکبرے پدا پورا پرسی جاورے ودی کنگ ءَ اتاں۔ کپگ و نرنڈگ ات، درسانی مورک مجدگ اتاں۔ بلے منی چم کہ وھدے ناکو ءِ جنین ءِ کسانیں جنک ءَ کپتگ اتاں کہ گوں لاگریں بالاد و پچیں مود و پچیں ڈڈر ءَ گوں عجب ھیرانیں دابے ءَ نوکیں لوگ جاگہ، نوکیں مردماں و آیانی سر و پرانی سر ءَ آئی ءِ چمانی تہ ءَ ھیرانی و لنٹانی سر ءَ بچکندے تالان ات۔ من آ وھدی ھچ نہ زانت پرچا، بلے انچو سما بوت کہ اے ساعت ءَ ھمدا بوشتاتیں و آئی ءِ چمانی ھیرانی و لنٹانی بچکند ھمے داب ءَ برجاہ بہ بیت و منی چم آئی ءَ را سک بہ بنت۔ وھد دیم ءَ مکنزیت۔ بلے چش نہ بوت۔ وھد ءَ را کسے سما نیست۔ وھد ءِ کار جنزگ اِنت و آ جنزیت۔ مئے کسانی کدی بیگواہ بوت سما نہ کپت۔ ناکو ءِ چکو ءِ شنگیں مود کدی گشانے ءَ اندر کتاں و جیگ ٹالکی ٹاسینے ءَ نز آورت گمان ءَ در ات۔ نوں منی شکر ورنائی و پت ءِ ولایتانی دیم داتگیں چیز و زراں من ءَ گیش ڈولدار کتگ ات و منی ذھن پہ وانگ ءَ ھچ جاڑی نہ ات۔ من ءَ ھمے پکر ات کہ کدی اسکول ءَ موکل بہ بیت و من وتی سیکل ءِ سر ءَ برے گراؤنڈ ءِ سر ءَ، برے دکانانی دپ ءَ و برے پہ جو ءِ راہ ءَ بگوزیں و جو ءِ سر ءِ گد و رزان شودوکیں جنکانی نیمگ ءَ چک جنان ءَ آیان ءَ ھال بدئیں کہ من نوں ورنا آں۔ من ءَ نوں شنگیں مھپر، تنکیں لنٹ، آسکی دیدگ و شیپگیں پونز دوست بنت۔ و نوں منی لوگ ءِ مردم ھم زانگ ءَ اتاں کہ من ورنا بوتگوں و ناکو ءِ چکو ھم نوں فھمگ ءَ ات کہ منی چم مدام آئی ءِ دلبند ءِ نیمگ ءَ تچاں۔ پمیشکا مئے سر ءَ چو نندگ و دیوان و ایوک ءِ یکجائی ءِ سر ءَ کمو پابندی ھم است ات و مئے دلانی دز ءَ را وت ھم نوں وھد و بے وھد ءَ دچار کپگ ترسگ ءَ ات۔ بلے پدا ھم ھر وھدے کہ مئے چم یکے دومی ءَ کپتاں، گڑا ما داں ھما وھد ءَ چم دور نہ کتاں، داں ما لوگ ءِ پترگ ءِ سوب ءَ یا دگہ سوبے ءَ چہ چماں اندر مہ بوتین ایں۔ منی شکر ورنائی، اسکول ءِ راہ ءَ جنکانی نیمگ ءَ چپو بوگ، وانگ ءِ نیمگ ءَ ذھن ءِ کار نہ کنگ، سیکل ءِ تاچگ ءِ ھب و ناکو ءِ چکو ءِ چمانی سک دیگ ءِ واھگ برجاہ ات۔ کہ منی پت ءِ چہ ولایتاں پنش بوگ و آھگ ءِ ھال ءَ مارا رنجیگ کت۔ پت اودا کار ءَ پنش ات، بلے تنینگت ادا نیاتکگ ات۔ پت ءِ پنش بوگ ءِ ھال ءَ پد کستریں برات ءَ یا گوارزتک ءَ اگاں چہ مات ءَ 10 کلدار بلوٹ اتیں دکان ءَ رویں چیز گریں، گڑا منی مات ءَ کوکار کتگ ات و گوشتگ ات ئے، اول ءَ ولایتانی کٹ بوتگ، نوں من شمارا ادا کلوہ ءِ بند ءَ کت نہ کنیں۔ بزور ات پنجاہی ءَ، برو ات، بلے دگہ 30 کلدار انوں بیار ات۔ کشت و ایر کت شما ہر کس ءَ را۔ درائیں روچ ءَ زر، زر۔ شما درائیں روچ ءَ زر ءِ جاہگ ءَ ات۔ بلے بزکاراں اے شیلگم و پدنی شمئے لاپ ءَ پر نہ کناں۔ چہ اشانی بدل ءَ دگہ کیکے، بسکوٹے بگر ات بور ات۔ نوں بے نرنڈگ ءَ اے گونڈواں دہیں کلدارانی رسگ ءِ ہچ امیت نہ کتگ ات۔ منی کستریں برات نوں جوڑک ات، کساس عمر ئے 6 سال ات و منی گوارزتک ءِ عمر 4 سال ات۔ ہما منی ناکو ءِ سور ءِ سال ءَ پت ہم چہ موکلاں اتکگ ات و منی مستریں گوہار ئے سور داتگ ات۔ گوہار ءِ سور ءَ پد پت ءَ انچیں گینسارتے کشتگ ات کہ گوشئے آئی ءِ سر ءَ گمے چٹتگ ات۔ پدا پت گیشتر گل و ایمن ات، پمیشکا کہ چشیں زامات وشبہتاں رسیت۔ نوکری، لوگ جاگہ، شریں ہاندانی و ازگاریں مردم اتاں۔ اے بچک ءِ پت ہمودا منی پت ءِ ہمکار بوتگ۔ گڑا درملک ءِ ہمکاری و دردواریانی سوب ءَ آیانی و مئے لوگ ءِ مردماں وت ماں وت ءَ روا و دزگوہاری بندات کتگ ات۔ آیانی جاگہ کور ءَ آ دست ات۔ سئے مردیں چک و یک جنیں چکے آیانی لوگ ءِ رژنائی اتاں۔ جنک ءِ رنگ و دانگ انچو ڈولدار ات کہ من آئی ءِ درور تنینگت نہ دیستگ ات۔ ءُ ہر وہد ءَ بچارتیں تو گوشت زہر گپتگ، کسی تبے نیست۔ جستے بکتیں پسوے پہ زہر کنگی دات۔ من اولی روچ ءَ کہ دیستگ ات مئے لوگ ءَ اتکگ ات، آ وہد ءَ کسان ات۔ گوں ما لئیبے کت، بلے پہ ٹہل ءُ مجاز، ءُ من ہما گونڈوی ءَ ایشی ءِ نام کتگ ات مجازی، ءُ منی سر ءَ سک زہر ات۔ گڑا ہمے روا ءُ مہروانیانی گیش کنگ ءِ سوب ءَ منی مستریں گوہار ءِ ءُ مجازی ءِ برات ءِ سانگبندی ءُ سور بوتگ ات۔ سور ءِ گل ءُ شادہ ہلاس نہ اتاں، سالونک ءُ بانورانی ہنی تنیگ ءَ دور نیاتکگ اتاں کہ مئے زامات یک روچے چہ دپتر ءَ در کیت، دیم ءَ سبزی ءُ مرگ والا ءِ کرا نارشتی سامان زورگ ءَ بیت کہ بلاہیں تراکے ءَ گوں بازار جکسیت ءُ آس چست بیت۔ شریں ساہتے ءَ پد نوں مردمانی مچی آس ءَ پہ زورے توسیت۔ تنا وہدے ٹپی ءُ ستکگیں مردم اسپتال ءَ برگ بنت ءُ بازار ءِ بنگپ تاں لہتیں روچاں ہمیش بیت کہ ادا قانونے نیست، مردمان ءَ ہم وتی جانانی پرواہ نیست۔ ادا اسکول، سبزی والا ءُ سلنڈر والا، دپتر ءُ دگہ دکان، چیز درست یک رداں۔ دگہ ملکاں ہر چیز پہ قانونے۔ اے یکیں ویل نہ انت، سالے مئے بازار ءَ یک سلنڈرے ترکیت۔ ہمک سال ہمے سلنڈرانی سوب ءَ لہتے چک چورہ، جنین جنوزام ءُ ماتانی جگر کپ بیت۔ اے سالی ئیں سلنڈر ءَ وتی ٹپ مارا پر کتگ ات۔ منی گوہار ءِ سور ءِ شش ماہ ءَ پد گوں لاپی چک ءُ جنوزامی پوشاک ءَ مئے لوگ ءَ اتکگ ات کہ داں روچ ءِ مرچی ہمدا ات۔ کسان کسانیں گپانی سرا نوں مات ءِ زہر گرگ ءُ کوکار گیش بوتگ اتاں۔ منی مونجائی ءِ مستریں سوب ایش ات کہ پت ءِ آہگ ءَ پد یکے وَ آ ہمک ماہ ہرچ ءِ زرانی منی سرا آہگ بند بیت۔ ءُ پت کہ سال ءِ 12یں ماہ ءَ ادا بیت، گڑا منی تر ءُ تاب، وہد ءُ بے وہد سیکل ءَ بجن ککے، برے پکنک، برے بازار ءُ چکرگاں روگ بند باں۔ منی کستریں برات ءُ گوارزت گل ءَ بال اتاں کہ ابا پیداک انت ءُ من گل اتوں کہ پت پیداک انت، بلے پہ بن پیداک انت، اے گپ ءَ من ءَ نگیگ کتگ ات۔ سمرن گل ات کہ تئی پت پیداک انت۔ ادا رش بیت، مردم روا ءُ دیوان بیت ءُ چشیں دیوان ءُ مچیانی وشی پہ ما ایش ات کہ من ءَ ءُ سیمو ءَ چشیں وہد ءَ دو چار گپگ ءِ موہ گیش رستگ ات۔ ہاس سورے، پرسے یا منی پت ءِ موکلانی آہگ ءِ اولی دوئیں سئیں روچانی روا ءُ دعوت بوتیناں، گڑا بزاں منی ءُ سمرن ءِ ائید ات۔ بلے اے بری من گلی ءِ بدل ءَ سیمو ءَ سرپد کنگ ءَ اتاں کہ سیمو، اے بری مئے گلی ءِ روچ ہمے دو سے آں کہ پت پدا نہ روت، پہ مدام ہمدا بیت، تو پیسر ءَ مات ءُ گوہار انگت من بئے نہ کتگاں کہ من لوگ ءِ مستر بوتگوں، بلے پت ءِ دیم ءَ منی دپ پچ نہ بیت۔ من وَ زاناں کہ ہمے وانگ ءِ نزانگ ءِ سوب ءَ پت باریں چنچو ہبر دنت ءُ شگان جنت۔ پت ءِ آہگ ءَ منی پریشانی ءُ مونجائی ءُ سیمو ءِ گلی برجاہ اتاں کہ ہمے وہداں برے برے منی دل ءَ پہ آ دست ءِ روگ ءَ ہم ہب کت۔ من لوگ ءِ چوڑگ ءَ اوشتاتگ ءُ جیڑگ ءَ اتوں کہ باریں مجازی چون انت، نوں الم مزن انت۔ باریں گوں من نندیت، گپ جنت گوں یا اناں؟ باریں انگت منی سر ءَ زہر گیپت اناں؟ موبائلے وَ نوں پکا گون انت، بلے باریں وتی نمبر ءَ من ءَ دنت اناں؟ بچ، تو ادا اوشتاتگ ئے، لنٹ لوجان کتگ اَنت۔ پت ءِ ناکوزتکیں 14 سالی جنک ہمساہگانی لوگ ءَ بوتگ ات، دیم پہ وتی لوگ ءَ روگ ءَ ات۔ منی کر ءَ اتک ءُ من ءَ کنت کنگ ءَ لگت۔ جنے شیرین، من ءَ کنت مکن، برو وتی کار ءَ بکن۔ اے وت سر ءَ کپگ ءَ ئے؟ تئی عادت مرچاں سک ہراب اَنت بچا۔ ترا منی کار ءَ کار نیست، وتی راہ ءَ بگر۔ شیرین ءَ دیم تہار کت ءُ نرنڈان بوت کہ ہئو، من چرے سیمو نام ءَ گنتر اوں کہ درآمدے ءُ من تئی وتی اوں۔ تئی دل ءَ تئی وتی مردم درست تئی دژمن اَنت۔ بس ہمے یکے سیمو اِنت تئی دردوار۔ دگہ کسی ہبر ترا تب نہ بنت، ابید چہ ہمائی ءَ۔ آئی ءَ نرنڈت ءُ رہ کپت۔ چہ مئے کنوری ءِ کر ءَ چکے جت ءُ من ءَ پچکے دات ءُ اندر بوت۔ من انگت ہمدا اوشتاتگ ءُ جیڑگ ءَ اتوں کہ ہئو، من ءَ سیمو ءَ ابید کسی گپ ءُ مسکرا وش نہ باں، بلے منی تہا کئور ءَ آ دست روگ ءِ واہگ ہم برجاہ ات۔ سیمو ءِ مہر ءُ واہگ، مجازی ءِ زہر گرگ ءُ شیرین ءِ پچک ءِ ہوری ءَ منی باتن ءَ چکرکی ورگ ءَ اتاں۔